Alhou she, Alhou she, Alhou she. Alokivi shi ghi Alhou tsa pesü küpülümiqo lau kümgha tsüni shiakeu ye. Ishi alokivi shi Christmas tüsho ikhilu akeu lo Bethlehem ghili Alhou tsa tipau lono kümgha tsükileni shiani. Ninguno kigha ighi ani eno kigha ketoi Bethlehem kiqi ye ashoki, House of Bread. Ninguno Alhou tsa hipaqo küthoküzü shi kigha lo eno kümgha tsükili akeu lo. Akiqi Johane akihe 6, ajo 35 lo ninguno phiju aye. Ampeu Jisü no niye aküxüpu shoke, timi khuno ilau ighini keno khilemo muzü thimoi, timi khuno iphu ighini keno khilemo tighi thimoi ishi pi Alhou tsa tipau phulu ani kehu. Ninguno chilu cheketoi itaghi alokivi tüqhüdo sedo hipau lo Khristo sasü kupunu kitheno Jisü phulukeu lo ningu aghungu hipau loji lughi aloino keu eno kümgha keu shiluni. Bethlehem phuye khaghi asü apüza phughi aqa lakhi ye, ikemu Khristo no meghengu no ighono akughupu kughengu aphughi hipau lono nikha kulo Jisü punu ke. Alhou timiqo ningu candle light eno aküvü jeli kükübüzü apine do hipau khilo akeu gholo Khristo pelo ningu gholo iloghili peniu. Khristo no ino ashino nongu khive no uve namo ighungu nongu gholo khitsüni ke. Ipi Alhou tsa shepe shipe pa keu aghungu kimthe küvü nilolo pighi lono. Ishi Christmas lo keu toi ninguno thahe khilo no, thili khilo no, pana tina nani kivi gholo, niu family qo sasü aloino lu ajulho kivi qholo ani keno, aghungu lo, aghungu kimthe sasü kha akemi ye titoi juve ani ke. Ashi, yeghi kha küxü küzü khapu kha akemi, aghungu yeghi kha lo khano aghungu küvü pighi akemi ye, kimighi jukelo kütüqhüve ani. Tighenguno ningu aghungu kimthe no ningu lo kiche sasü, Bethlehem ghüzüla kupuzü lo chesü püzü Khristo sasü kusholu ni. Aye puno keu toi, akighi timi alo kütsümi kichesü Jisü puno kiche phe pie keno. Küpülümiqo, atüsho hipau vecheo no Khristo ye ningu yepu kehu, eno pa ghungu yepu lhapu julo, ningu shini ghungu kheu kiviu shisü, Khristo sasü kusholu peni keu kiche kütsüu ke, mije kütsüu ke, tighenguno Alhou no ghungu sasü lono kümgha keu shini shiani. Khilehi Alhou ghungu küvü ani keno, pano kipo ye Khristo no sasü kha ani putsai. Timi khu lolo aghungu kimthe ani keno, Khristo yepu yequ ani keno, Khristo kulu lehi ani keno, keu toi aloino keu kükümgha ke. Tighenguno ishi Christmas tüsho hipau vecheo no Alhou timiqo, ningu ashi lono keu toi aküvü jeli lo jupuku eno aloino lu keu shi ani keno, aghungu küxü küvü lo xükemi ye keu toi kükümgha kelo, eno Bethlehem ghüzüla hipau ye atsala lakhi kini kumoe, kemu aküxü küpüzü ghüzüla Khristo sasü kusholu moke kutolo, ni ghüzüla lo akivi mlalu ghi, kükümgha tsükile ghi, atüsho, apine, eno atsala hipaqo ikhiluni ke Alhou pelo no kümtsü küxü lo igheno kümgha tsü peniu pi Alhou tsa shepe shi tsüani. Alhou she, Alhou she, Alhou she.